सुबह का खाना खाता हूँ अभी, बेटा। तो क्या है, हम लोग ना सुबह कोई 5 बजे से आता है, कोई ना 5:30, कोई 6 ऐसा में आता है ना, आके यहाँ पे काम करता है। तो अभी सुबह का खाना सब एक साथ मिलके खा रहे हैं। Samlai bidi jaha. Thaokha, thaokha. Thaokha, thaokha. Jingla daono jiyarao, jingde camera la. Lai hado. Ha? Honai bo thaokha. Ho na. Oh, ningla honai sibat na. Honai sibat. Tang, oro tang pulang. Acha, de de. Jublai kha dode, paham. Jingde jublai sai du. Jing hangkarao la last best. तो गाइस, एक वापस से ज्योतिष ब्लॉग में आप सभी को मैं स्वागत करता हूँ। और आज है 22 फरवरी, आज 22, पोलोमी के शादी है, तो मैं यहाँ पे आया हूँ पोलोमी के शादी में। तो हम लोग क्या है, हमारे गांव का ही है, तो मैं यहाँ पर हूँ। तो आप लोग को दिखाते हैं आज पोलोमी के शादी। तो गाइस, अभी शादी का सीज़न चल रहा है ना, तो इसलिए मैं शादी का ब्लॉग बना रहा हूँ। और मैं शुरुआत, मेरा जो ब्लॉग है, मैं शादी का ब्लॉग ही मैंने किया था, इसलिए मैं शादी का ब्लॉग दिखा रहा हूँ। और आप लोग को दिखाते हैं यहाँ पे जो जो आया है ना, यहाँ पे। Nothao na age? Ha. Nothao na? Nothao ban khilim jao nangdu. Jade, jade, jade. Ha, ha, ha. Nothao jao, nothao ji. Ha, gado, gado, gado. Ajo, hamdan mai ne kha da? Jang na? Acha, acha, jang na? Ha, ha, ha. तो पोलोमी के जो पिताजी का जो रिश्तेदार है, जितने भी आया है, तो यहाँ पे बजाने के लिए यहाँ पे। हेलो, मुन भाई। ठीक है ना? Daman sophai kha ko. Phaiba lengkha lengya? Acha. Daman jang bosi, daman jang bosi phaiyarao khe phunu phanang. Yao. Ini daman. Ha? Mojang bi. Daman mojang bi, am. Phaiyarao jon bang da ko. Daman bira sophai bani duha photo shoot lai sai ko. Mai dance ne. तो मेरा ज्योतिष भाई का सब्सक्राइबर लोग कैसा है? ठीक है। टाइम से चेकआउट करना, देखना। ज्योतिष भाई का जो ब्लॉग है बहुत दमदार है, मैं भी देखता हूँ साथ, क्योंकि ब्लॉग हम लोग के लिए एक जो कल्चर है, उसको देखना चाहिए। एनी टाइम देखना ज़रूर और शेयर भी करना, वो ज़रूरी है। तो मैं भी ब्लॉग, या, बहुत, सेकंड टाइम मिला हूँ ना, मुन भाई से सेकंड टाइम मिला है। तो अभी जो है यहाँ पे जो हम लोग का नियम है वो कर रहा है, जो कि जो लाउथाई बोलता है हम लोग, जो लाउथाई लेके आया, तो यहाँ पे जो पोलोमी का जो माता पिता जो है ना, उसके सामने में रखेंगे अभी। यहाँ पे नियम मानते हुए। Bonjubli ase, mana bli ase, kakon ase, akan bor ase, boni ase, boni ase. Dada, manang ha, uria ba la, uria mala. Maibang ma halali ha, khangle pe he, be pe he. Raji gini jang, disi gini jang. Hor mujung, hor khaba. Sai sa galao, sai khaba, hor khaba. Orio. Sai sa galao, sai sai ba, hor khaba, hor sai ba. Sai, sai kai sai, hor, hor kai sai, hor. Daulai dawa jar dama skade, mini mimba jar dong ne. Pani gere nangdu ne, mani gere nangdu ne, mausi nangdu ne, mayung nangdu ne, ji nangdu ne, buda nangdu ne. Mausi riba, mayung riba, ji riba, buda nangdu ne. Hamba thik jakha da? De, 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 de. Uli jai se manang kena hai, sibarai. Dara thangma chikete uli nang kene. Sike labi phaidu. Manang kena abo sibarai dara thangma. Laothai, laothai hoklai ko, laothai hoklai mane duha. Karo kani slai saiba, duha la. Ili laothai lab dada ili slai mane ortho khe. Na barai sibarai amang gamaji. Dara khalangba, phara khalangba ni. Jingbo duha marsa sao, marsa sao, jing anan juphabo jing barai sibarai amang gamajin dara khe. Phuri magni jang, phuri magni jang, phuri rajigini jang, disigini jang, sang kharada, bohor kharada. Duha bo jing barai sibarai dara khe dang hingphai duko. Amang gamajin dara khe dang hingphai duko. Barai sibarai khe jing balaoya. Ar jug duji chikabo, kha duji chikabo. Amang gamajin dara khe balaoya. Ar na. Ada bumla bedelang. Bumla pasan ho jai chire. Acha. Jidao de mulai ne. Oh, acha, acha. Ode he. Kolomi pake jini sing ya ba kela bere kela. Kolomi pake lang na bedak lai ba. Bedak na? Oh. De, de, de. Laothai de riksa. Te dan kurdan na henda, din hat na tongba. Bom dong la pre. Era nang karo lami bang bina. तो क्या है, दामन की ओर से जो ये लाउथाई लेके आया है ना, तो ये जो ब्राइड है, उसके माँ बाप के सामने में रख दिया है। तो चलो, मैं आप लोग को दिखाते हैं यहाँ पे क्या क्या रखते हैं। ओ, इधर भी। चलो। Lang, di. Jangan bersih jendela. Iya. Kongba, sama kongba. Sa. Dili ke khilim dili ni yao na. गाइस, अभी जितने भी यहाँ पे जो दामन कोयना का जो जितने भी रिश्तेदार हैं और यहाँ हमारे गांव के जितने भी बुजुर्ग लोग हैं, तो यहाँ पे बैठा है आशीर्वाद देने के लिए। जो ये जो ग्रूम है ना, जो दामन है, उसको इस तरह से आशीर्वाद देते हैं। आप लोग देख लीजिए। तो गाइस, मैं शादी वाला ब्लॉग में इस तरह से इसलिए बनाता हूँ क्योंकि हम लोग का जो कल्चर है ना, वो सबको देखे, इसलिए मैं बनाता हूँ। रोज़ शादी वाला ही ब्लॉग मैं बनाता हूँ। शुरुआत में शादी से ही किया था मेरा जो ब्लॉग है। उसका ग्रूम जो है कैसा देखता है, आप लोग बताना। तो इस तरह से आशीर्वाद लेते हैं, हम लोग का ये नियम है। आज का डेकोरेशन कुछ इस तरह है, तो मैं आप लोग को डेकोरेशन दिखाता हूँ अभी। तो आज का जो खोंजको है ना, वो इस तरह से है। ये है। जो सबको आशीर्वाद लेने का बाद में यहाँ पे इस खोंजको में यहाँ पे नियम मनाएंगे। तो इस तरह से है ये आज का खोंजको। मैं बाद में दिखाऊंगा आप लोग को। Hamba mai kha na? Ada hamba? De, de, de. De, de, de. हाँ, हाँ। तो गाइस, आज शायद आज रिसेप्शन भी है शाम को। और यहाँ पे आज ही यहाँ पे बैठा है ना। ठीक है। Khamlai da. Jon bangkha jini bo lini, nalai lini, sing baha li hamba. Wa miyan gede khilim lai sai du, miyan gede khilim lai kane, unsang jin gede khilim bin mali ne. Dara, miyan gede khilim man dara. Dan thawa miyan gede khilim dara, tani wana unsang jin gede khilim ma. तो गाइस, आज का ग्रूम का नाम जो है प्रभाकर दिलवासा बोलता है। तो गाइस, मून ब्लॉग को मिला अभी। मून ब्लॉग, आज ही आया ना? हेलो? हाँ, कब आया? आज नहीं, कल आया था। कल आया था ना? हम लोग का जो ये, वैसे तो जमाई पार्टी है, मतलब दूल्हे का पार्टी है, तो वो करना भी पड़ता है। कल परसों मुझे बोला था यहाँ पे आने के लिए। तो पहले उसका शादी का प्लान ऑलरेडी, मतलब, हो चुका है, लेकिन डेट तो मुझे मालूम नहीं था। तो फिलहाल यहाँ पे पहुँचा और हम लोग का ज्योतिष भाई से मिला यहाँ पे। हाँ, हम लोग सेकंड टाइम मिला ना? अभी लेके थर्ड टाइम हो गया। थर्ड टाइम ना? ओ, थर्ड टाइम, शादी में सेकंड टाइम। हाँ। शादी में सेकंड टाइम और ये काम में थर्ड टाइम मिला। हाँ, हाँ। इतना बातचीत नहीं हुआ। हाँ, हाँ। बस। चलो, ठीक है, अच्छा लगा मुझे आपसे। ब्लॉग किया कि नहीं? ब्लॉग किया है, हाँ। लेकिन अभी तो इतना लॉन्ग तो कोई इतना नहीं देखता है। हाँ, हाँ, मिनिमम 10, 5 मिनट, 11 मिनट आदमी। चलो, ठीक है। जितना भी हम लोग उठाने से क्या हुआ, मतलब, काट काट करके हम लोग डाल देंगे। काट, है ना? हाँ। काट, क्योंकि कंटेंट इतना लंबा होने से आप लोग नहीं देखता, लेकिन उसमें मेन मोटिवेशन जो रहता है, उसको हम लोग डालेंगे, तो आप भी देखिए और एंजॉय कीजिए। और प्लीज, आप सभी ज़्यादातर देखते हो, लेकिन सब्सक्राइब करना भूल जाते हो। हाँ। सब्सक्राइब और, ये तो सही है। और ज़रूरी है बेल आइकन। हाँ। तो आप यूट्यूब में जाइए, उसका अकाउंट पे क्लिक कीजिए एंड उसके बाद वहाँ पे सब्सक्राइब का बटन दबाइए एंड उसके बाद नोटिफिकेशन ऑन नहीं करोगे तो फिर उसका जो अपकमिंग जो वीडियो आएगा वो आपको मालूम नहीं, देख नहीं पाएगा। चलेगा। हाँ। तो वो चीज़ ज़रूरी है और मिस मत करना। दोस्तों को शेयर करो, प्लीज सपोर्ट। ओके, तो चलो, मिलते हैं ना? मिलते हैं फिर से। ओके। हाँ। Khlim lai saidu, khlim lai ako. Jangphang nairao bangbi, o jangphang nairao bangbi. Oi, nudu nuya orang bang. Nudu. Daman dungjaokhalai jadu duha de. Aje maokhabo. Khlimba bangkha bani daman dungjaokhalai jadu. Dungjaokha na? Ha. Iya. Maojaokhala. Dungla tu duha. Ha. Ati se maolaba. Ha, ma. Dungdu, dungdu. Sutak sumane, eba sutak sumane la ko. Ha, ma. Ati sung ko so se dungdu la de se. Ha, ma. Dungjang. अभी जो है ना, यहाँ पे ये इस खोंजको में अभी नियम मनाएंगे। जो सात फेरे जो बोलता है ना, तो वो यहाँ पे दामान और bride and groom ना, आज में अभी यहाँ पे ये करेंगे, नियम मनाएंगे। तो चलो, मैं आप लोग को दिखाते हैं। Daman la dola khlim lai kha, do khoina sim phaima kha. Daman khe bisa lab la kha. Mama la khlimba lengkha lengya? Lengbo lengya. Pangsa hada. Pangsa hada. Khlimsin khlimba. Khlimba na. Kau yala di bawah. Yaorai khan ne bunda. Yaorai khan na. Ada ada ada. Jam khan na. Khoina labiya kholo nisla, khoina labiya kholo. Khoina labu. Oh, ready jaya khoba? Blainai kha phainai da. अच्छा, अच्छा। Khoina lang nisla haya bole jatlo. Khoina lang nisla labiya bole jatlo. वाह, मून भाई देखो कैसा शॉट लेता है वो। ले लिया? नहीं लिया, अभी आने दो, बैटरी खत्म होने वाला है, उससे पहले लेना है। ठीक है, ठीक है, ज़रा तो बचा के रखना चाहिए ना। ठीक है, आ गया। Tano orase khlim mati. Na, oh, mage, mage. Napa ke khlim da? Em si khlim. Yes, madam. Because they have the motor place to mini. Oh, mini, ha? Cameraman, bhai do. Tili kim kim sura na? Naya. Khoina doha, kampra kampra jik, buma bupha ke khlimba. Khlimba. Masang jikse, masang jikse, masang jikse. Ayo, sta, bunggau, yo, bunggau. Bom sungai lo. De, bas. Ya udah. Clap, clap, clap. Photo खींच। देखो कितना आदमी है यहाँ पे। Yo. Ha? Tanam. Hajor se. Sister eh? Oh, yaoleng, bo yaoleng khan eh. Oh, ning, okay, good. Diba lai, very smart. Ha. बाद में मालिश करके देगा तो। पैसा मांगो पैसा इनसे। हाँ। दे देना मुन भाई। दे दूंगा पैसा। Ha. Daman khoina, da kha? Daman khoina. भाई बाबा बहुत हो चुका है। है कि नहीं? हाँ। Congratulations। आप दोनों। चलो। आप शादी मुबारक हो। चलो, मैं इधर से शादी मुबारक हो। तो guys, देखो कितना आदमी है अभी यहाँ पे। सभी daman khoina को पकड़ लेते हैं। हो गया आपका? हाँ, हो गया। ठीक है। आपका? Photo? हो गया? हो गया, हो गया। ठीक है। बढ़िया। हाँ? बढ़िया, अच्छा photo मिला, दिखाओ क्या? देखो। हाँ, दिखा दे। हाँ, ये देखो। वाह। अच्छा है, अच्छा है। धनुष भाई अभी ठीक से photo ले रहा है। Damanni nadi, damanni beta. Oh, de, de, de. Nini, nini. Daman khoina thangkha, daman. Iya, de. Damanni bag labuba na? De, de, de. Poulomini phajang buma. Updates mana ada second. Khajalakha lining na. Hamsin belai langkha dua susila lining. Sapa langdu. Khaja laidu. Jahangir. Oh. Khajalakha. Bum dong na, hello, hello. Bum pura dong na, bum pura dong. Bisi rada thoya ba? Rada. Tane, grao khani siya ba? Grao la brani. Nutun Nampur. Oh, Nutun Nampur. Oi, ha, Raja Hansu phalai ridu. Phalai riba? Ama. De, de, de. Samlaiju. Urla. Laothai urjung ila biya bani samlaiju iba. Kopi abla samlaijuni dal. Khararao nekrip, khararao, gararao nekrip nebo. Samlaiju dal. नियम है, ये सबको भी देता है। थोड़ा थोड़ा होने से भी, मतलब, देना पड़ता है ऐसे। मैं कहता खा लेना। है? डाउन है? Khalai khamsai ba dola. Na, dola khlim laida. Khlim laida, khalai kham, khalai mel khlimma. Khlim laida. Khalaima khamsaidu. Rajini. Do rajini khisa na mel phaima. Phaisaidu grao da rajini bo. Ibo khlim lai bani kharao ansa khre mel phaisaidu grao. Rajini na chal, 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 na. 1 baji je go sao jing mel phaikha. Jini khusi agoikha. Khusi hamsin khe, mane, advance sa khe, khusi. 12:30 ano mel phaikha jing. Jai jai. Juluba na saluba? Saluba na? Thangma ha? De, de, de. Dini khalai khami ho. Oh, angbo khami ho, to tana phaiphinma phaiphinba de. De, de. Sam kha da de. दे, दे। तो गाइस, सब्सक्राइबर है मेरा, प्रभाकर का क्या लगता है? Bigim na? O, Prabhakarni bigimni bo. नो असली लग रहा है। अबे दिशा। अबे दिशा। अच्छा, अच्छा, देख कर ना, नहीं। तो गाइस, अभी जो है ना, मैं यहाँ से जा रहा हूँ निकल के, पोलोमी और प्रभाकर के शादी से मैं निकल के जा रहा हूँ। तो हाँ, आजकल मैं शादी वाला ब्लॉग दिखा रहा हूँ, क्योंकि हर शादी में तो नहीं जा पाता, लेकिन हम लोग का जो विलेज का ना, हम लोग का गांव का जो शादी है, मैं उसमें अटेंड होता हूँ, क्योंकि हम लोग होना भी पड़ता है। और मैं शादी वाला ब्लॉग इसलिए बनाता हूँ ना कि हम लोग का जो कल्चर है ना, वो कल्चर सब देखे मैं, इसलिए मैं ब्लॉग बना रहा हूँ। सबको मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन जो है ना, शुरू से लेकर लास्ट तक जो हम लोग का कल्चर में कैसे शादी होता है, वो सब दिखा नहीं पाता, क्योंकि एक दिन पहले से ना शुरू होता है, इसलिए। तो मैं जितना भी दिखाता हूँ, जो मिडिल पार्ट में हो जाता हूँ। तो आज का वाला ये शादी जो है ना, वो भी मिडिल पार्ट हो गया। तो हाँ, मैं ऐसे ही, इस तरह, ऐसे ही दिखाता रहूँगा मेरा ब्लॉग में। आप लोग से मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तो बाय बाय।